Coba ni perahu ni dia tadi. Berasa pesta gaya. Saya darah mau ini kopi gula ya. Asi kat gula e. Kopi pait kat. Enak kan kopi pait ta. Serabe ho. Ini kan kopi juga ya. Makin santai saya darah. Halo. Pak Bratan. Pak Bratan. Oh, Pak Bratan. Mai pe ma le. Buka ko kat para ta de ma ga. Dalam se ma ge. Pagi. Ole. Cuma kat lu to ta. Hai, sa. Halo? Mana? Lejong gula, Bu. Ngerti ke ta. Sa, apa perlu buku? Reme keta dian kudut hang serabe ho ga, lejong gula kole meka. Co'o ko co'o laku cara kudu gelang kole taung ise? Ole, nara. Maka kami ta ya, kurus dong marga. Ta mo nalas ho ga ya. Taga. Ole, isa. Itu buku. Kong ge, se nenggitu kekuat terus ke ge. Ai, sifat da'at de bindaro naso. Masih teneng serabe kali ise, sementara bae se laku mesang dupan de serabe situ. Masa kita bisa terus aku de. Serabe ga anu. Mantap, mantap de laku to. Ya, bisa, bisa.